मुजरिम ना कहना मुझे लोगों, मुजरिम तो सारा जमाना है। मुजरिम ना कहना मुझे लोगों, मुजरिम तो सारा जमाना है। पकड़ा गया वो चोर है, जो बच गया वो सयाना है। मुजरिम ना कहना मुझे लोगों, मुजरिम तो सारा जमाना है। थोरे ठीक से दबाव रे सुखवा सारे। तोरे हाथो दबावे के नाई सहूर है, अब आए हो डाकू बने। अइसन है कि हम तोहार मेहरारू ना होई, जौन तोहार हाथ गोड़ दबइबे। जौने करती भर्ती किहो है, तौन काम कराओ हमसे। हम तोहार थका उतारे नाई आयन है। हथवा पिरात है, थोरा एक मीच देबे तो मर जाबो तू? बनवारी भइया, हम नीबर दूबर हन, तो यहके मतलब ई नाई है कि तू हमसे चाहे जौन काम कराओ। जौने करती भर्ती किहो है, तौन काम कराओ हमसे, हाँ, नहीं तो छोड़ छाड़ के चला जाबे नौकरी चाकरी तोहार। का रे निरहुआ। जी सरदार। जी सरदार नहीं, घंटा। तुहे तनको बिलगात नाई है, बंदुकिया ताने हो, तनको घोड़वा गलती से दब जाए तो कलुआ का मुड़वा धाँय से उड़ जाई। पहले बंदूक सीधा पकड़ो तब बताई। लेव सरदार, बस। कुल ससुरे हमें मरहिन में लपटियान हैं। यही से कहत रहन बड़के बप्पा कइहाँ कि छोटवार कट्टा चलत है, जौन पिक्चरवा मइहाँ दिखावत है, छा गोली लागत है, बढ़िया चलत है, धाँय, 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 धाँय। वही वाला लावे के चाही, सबका दइ दे के चाही। अब ई बड़ी बड़ी बंदूक है, सबके हाथ गोड़ सब पिराए लागी लादे लादे। तू जानत नाई हो भइया, अबहीं हमार लोगन का शुरुआत है। शुरुआत मइहाँ थोरे बजट से काम शुरू कीन जात है, थोरे भर्ती लगावा जात है। बाई चांस अगर धंधा बिजनेस मइहाँ नुकसान आवे, तो ज्यादा नुकसान ना आवे, खेती ओती ना बिकाए आपन। बड़के बप्पा, हमसे कभो राय तू नाई लिहो, नहीं तो हम तुका सही बात बतौतन, का करे के साला ओरिजिनल बंदूक खरीदे। सस्ते मइहाँ काम हो जात, लकड़ी के बनवा दीत, लकड़ी के। हाँ, खाली दिखाए के लुटहिन कइहाँ तो रहा। तो तुहे का लागत है, ई ओरिजिनल बंदूक होय? सब नकली होय, सब। खाली हमें पता है कि नकली है, तुहे पता है कि नकली है, और इनका पता है कि नकली है, और सुखवा सारे कइहाँ पता है कि नकली है, लेकिन जेहका लूटा जाई, तेहका थोरे पता है कि ई बंदूक नकली है हमार। उन्हें तो जैसे कहियो हैंड्स अप, तैसे खड़ा हो जइहैं, और जैसे कहियो कि सावधान, हिलना नहीं है, तैसे हिलिहैं ना, चुप्पे खड़े हो जइहैं। जैसे बोला जाए कि हिलना नहीं, खोपड़िया उड़ जाएगी, तैसे वैसे उनके हवा टाइट हो जाई। बे यार चुप रहो, नकली बंदूक, नकली बंदूक चिल्लात हो अत्ती देर से। अब्बे केहू सुन लेई अगर यहर वहर, तब हम लोग जेहका लूटे आए हन, तेही उल्टे आई, हमें सबका लूट लेई, मार मार यही ठिन गिराइ देई सबका। लेकिन निरहू भइया, तू अबहीं कलिहा बम्बई से आयो है, अब आज तू का करे चला आयो गैंगवा मइहाँ भइया? तुहे तो अबहीं बढ़िया से कमाए उमाए के बम्बई से आयो रहा, तुका तो अबहीं ऐश करे के चाही, का करे यहाँ भाग आयो? नाई जानेव सुखे, अरे वहूँ कुल बड़ा कंपटीशन है, कमाई धमाई अब नाई है पहिले घस यार। बम्बइयो मइहाँ अब ऊ बात नाई है। और हियाँ हम सोचन कि अगर अबहिने से हम भर्ती हो जाबे गैंग मइहाँ, और कहूँ बिजनेस अगर चल पड़ा बढ़िया से, अरे तो हमार सबके चांदी चांदी हो जाई। अरे बनवारी बेटवा, एक ठो खुशखबरी है भइया। मेरा तो यही बताते बताते मूड़ पिराने लगा है कि मेरा अब नाम लेके मत बुलाया करो, सरदार बोला करो, सरदार। माफ कइ दो सरदार, गलती होइ गए। तुहे बुढ़ऊ तो सारे हम तुका भर्ती कइ के पछताइत है। कुछ कइ पइहो ना, और देहिम दम हइये नहीं, और हिस्सा लेहो पूरा। सरदार देखो, अतना गर्मी ठीक नाई होत है, नहीं तो कइ देबे पुलिस कइहाँ फोन, बस सारी गर्मी ठीक होइ जाई तोहार। भले कहो छेदी काका टाइम पर आइगे, नहीं तो हथुआ दबवाए दबवाए हमें मार डारत सार। सारे दोगला। देखो वैसा है छेदी काका, फोन वोन ना किहो। अबहीं कलिहे बम्बई से हम आए हन और नवा नवा भर्ती भए हन, और नहीं तो सगरियो मामला तू चौपट कइ द्याहो। हाँ तब और का, निरहू सही कहत हैं, दुइ चार डकैती डाइ लीन जाए, ओके बाद चाहे जस तू फोन वोन कइ दिहो, थाना, एसपी, डीएसपी, डीआईजी, चाहे जेका तू फोन कइ दिहो, कौनो डर ना रही फिर। लेकिन कम से कम दुइ चार डकैती तो डाइ ले देव यार। अरे गुस्सा बहुत जल्दी आवत है छेदी काका। तोहार बतिये वैसे रहत है। अच्छा, अब बताओ, कौन खुशखबरी रहा? सही सही बताइ दी? हाँ, हाँ, बताओ। बताइ दी? ई कौन आदत होय तोहार छेदी काका? बताए नहीं देते यार, कब्बे से नहीं कहत हो कि बताइ दी, बताइ दी। ई कौन बात होय? तू चुपाई मार के खड़ा रहो सुखे, नहीं लतवे से मारब बे तुका, यही ठिन गिर जाबो। देख लेव सरदार, तोहरे सामने यही मेर बोलत है ये। मरि जाओ तू दूनों जने, मरि जाओ तू दूनों जने। बताओ सरदार, का करे, तुहीं बताओ। जब तुहें कउनो चीज निपटावे भरे क्षमता नाहीं है आपस मइके, तब तू का करे बन्यो है सरदार? अरे कलुआ, तैं जानत हस हम्मे अच्छी तरीके से। इन्हें तनी बताइ दे कि हम कतनी मेहरारू का लूटे हन। मेहरारुअन का तू खाली लूट्यो पइबो। या देखो, जइसे कतना बड़ा इतिहास है, वइसे कहुआवत है ये। कलुआ, तोहरे मुँह में दही जमावा है रे, बतावत काहे नाहीं हस बे? बड़के बप्पा, हियाँ तलवार पकड़े पकड़े हाथ पिराए लाग, तू अउर दिमाग खराब किहे हो। इन्हें सबका बताओ, कितने मेहरारुन के हियाँ हम लूटे हन, बोल। मेहरारुए तू लूटिन पइबो। अरे, इतना नाहीं याद रहत है बड़के बप्पा, मेहरारू नाहीं गिनत रहित है। तब का झक मरावे करती हमरे साथे रहत हो तू? देखो बड़के बप्पा, जबान संभार के बात करा करो, नाहीं तो छोड़ छाड़ के हम चले जाबे। जाए लागे तो हमहू बताओ कल्लू भइया, हमहू के यहाँ कुछ ठीक नाहीं लागत है, हमहू चल देबे तोहरे साथे। तोहार सबके लहास जाई हियाँ से, का जाने रह्यो? तू का जानत हो कि हियाँ से जिंदा चला जाबो? तुका सबका कुछ पता है? 80 ठो मेहरारू, 15 ठो भैंस, 13 ठो छगड़ी, 50 ठो मुर्गी, यतना कुल लूटे हन अपने जिंदगी में यहाँ हम। तू लोग का कइ पाए हो वहीं? हल्के मा न लिहो हम्मे। चोरकट कहूँ के, एकरे अलावा कइन का सकत हो तू? हमरे बारे में तू जनते नाहीं हो। पांच कत्ल किहे हन अउर पुलिस के डर के मारे तोहरे गैंग में भर्ती भए हन हम। दिमाग हमार ना खराब किहो, नाहीं एक नंबर अउर बढ़ जाई हमरे लिस्ट में। तू हम्मे मरिहो सुखो सरऊ मल्लाहू, तोरे इतना हिम्मत होइगा? अब देखो साला, सरदार के कउनो इज्जते नाहीं है, उल्टे सार हम्मे धमकी देत है हो। ज्यादा गरमियायो ना, नाहीं उल्टे हम तोरे ऊपर चढ़ बैठब, सरऊ नहीं कहे। हँस लियो सरऊ। अउर बत्तीसी फाड़ लो बुढ़ऊ, कहूँ तोहरे मुँह में दाँत होत ना, तो तू अउर दाँत चिदोर चिदोर हँसते खूब। अब तू सुखे से नाहीं जीतत हो, तू हमसे बाझत हो। देखो बनवारी भइया, सरदार हो तो सरदार घस रहो, अउर एक बात सुन लो कान खोल के, आज के बाद तू कउनो मेहरारू का ना लूटिहो, ई हमसे बर्दाश्त ना होई। हमहू मना करत रहेन, लेकिन नाहीं मानत रहे ये। लेकिन अब मनिहैं, अब अगर ना मनिहैं ना, तो वहकर दवाई है हमरे पास। नाहीं, नाहीं, सुखऊ सरऊ, तू बताइ दे, तू का कइ लेहो हमार? अइसन है ना, ठाढ़े ठाढ़े तोहरे खोपड़िया में गोली मारब। अरे साला, तोर इतनी मजाल, तू हमसे जबान लड़ावत है, हम्मे धमकी देत है बे? सुखे, अगर दब जाई हमार घोड़ा, तो निकल आई तोहार आँती भोड़ा। लेकिन बंदुकिया तो नकली है बनवारी भइया। तुहका सबका नकली दिहन है, लेकिन हमार वाला असली है। यतना बड़ा गैंग चलाइत है, तब आपन तो असली रखबे करब। कउनो विषम परिस्थिति आ जाए तो भला काम तो दे। अउर तुहका सबका जौन दिहन है, ओका सेम ऐसे लकड़ी के बनवाए बनवाए दे दिहन है, बढ़िया पेंट कराए दिहन है ऊपर से। ठीक है, समझ में आइगा? ई सरदार के दिमाग होए, सरदार के। साहब, एक काम करो, दिमाग हमार बहुत होइगा है खराब, अब तू सबे चला जाओ हियाँ से। नाहीं, हम तो नाहीं जाबे, पुलिस से देह चर्चा न कराइब हम। ए ससुरवे, कउनो तो छुट्टी दे देओ, चाहे सारे हियाँ रह के मरो, चाहे जाए के मरो, जाओ भागो। अब भाग जाओ सारे उठेन से, हम्मे ना परेशान करो अब। बड़के बप्पा, दिमाग अगर डिस्टर्ब होइगा होइ तो बताओ, गाना सुनाई, दिमाग फ्रेश हो जाए एकदम। ठीक है, सुनाई दे, थोड़े एक मनोरंजन हो जाई, दिमकवा भर ये सब चाट लिहनी मिलके। लेकिन बनवारी भइया, यहका हटाई लो यार, कहूँ गलती से घोड़वा दब जाई ना, तो गोलिया फिर हमरे आर पार हो जाई एकदम। अरे साले, तो हम खोपड़ी में गोली मरबे, तोहरे बातें बहुत ज्यादा आवे लाग है। आज फिर जीने की तमन्ना है, आज फिर मरने का इरादा है। चुप, चुप, एकदम चुप हो जा। डाकू के नाम पर कलंक हो सारे नहीं कहे। मारे सब मिट्टी में यहाँ मिला दिहो। काम करिहो सरऊ डाकू वाला अउर गाना गइहो एकदम नचनिया बजनिया वाला। बनवारी भइया, तोही बंदुकिया वइसी कइ लो, नाहीं कहूँ दब जाई घोड़वा यार, तो हम बिल्कुल मार डारा जाबे। सुखे यार, तू टेंशन ना ले यार, यह बंदुकिया नकली है, ऊ तो खाली हम तूसे फेंकत रहेन लंबी लंबी। अरे बाप रे बाप, अब जाए के जीव मा जीव आवा है। तो भइया लोग, आपका यह वीडियो अगर पसंद आवा होइ तो लाइक कइके, कमेंट कइके जरूर बतावें। अउर जे लोग गायत्री कार्टून 04 ना सब्सक्राइब किहे होए, वे लोग गायत्री कार्टून 04 जौन है सब्सक्राइब जरूर कइ लें भइया।